Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na 2023 ning, November 21 ya shana shiga ni hpe ngai shi daw shi Ahtu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni, Namsan mare masha ni a hpa lap sun hkan, hkam bawm hkam ai shiga, Hpakan ginra shagu hta lusha manu ni rawt nga ai majaw, mung shawa ni yak hkak hkrum nga ai shiga, Myitkyina muklum kaw jaksau mari bang la na shara taw wa ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Njang Yang kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Khalaya 40 dap hte balik dap ni November 21 ya shani, Myitkyina de yawng dawm mat wa sai lam na chye lu ai. Dawm mat ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Njang Yang kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Deng 16 kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hte, Gwihtau Daru kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni re lam sagawn chye lu ai. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap hte balik dap dawm mat wa ai lam gaw, hpa masing masa hte dawm yu mat ai re lam, grai n chye lu shi ai hte matut sagawn nga ding yang re. Sam mung dingdung daw ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang pawng hpawm hpyen hpung ni, shani shagu ngu na gasat gala majan hta Myen hpyen gumshem dap ni, tat sum kau ai hpyen dap shara ni law wa ai majaw, Namsan mare masha ni a hpa lap sun hkan, hkam bawm hkam ai lam, law galaw nga ma ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn mare makau grup yin ginra masha ni a hpa lap sun hkan, hkam bawm hkam ai lam gaw, Namsan kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe, laknak lang pawng hpawm hpyen hpung ni, sa htim gap gasat wa na tsang ai majaw rai na re nga na, ginra masha ni tsun nga ma ai re. Namsan ginra masha ni gaw hpa lap sun hpe madung kan bau bungli galaw nga ai re. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap gawn, hkam bawm hkam kau ai majaw, du wa na aten ni hta, mare masha ni a hpa lap sun kawan kasan, hpa lap di na matu, grai yak hkak mat wa na hpe, ginra masha ni myit tsang nga ma ai re. Ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni, mare kata de shamu shamawt hkawm ai lam ni, shani shagu ngu na galaw nga ai majaw, majan byin wa na hpe hkrit tsang ai hte, mare masha nkau shim lum ai ginra de koi yen mat ai lam nga ai re lam, Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Myen mungdan shara shagu kaw majan byin sawng wa ai hpang kaw nna, hkawm sa hkrun lam ni pat tawn da ai majaw, gun rai manu ni grai tsaw lung wa ai hta, jaksau manu ni mung kalang ta tsaw lung wa ai majaw ya aten, Myitkyina muklum kata jaksau mari la na matu, grai yak hkak ai madang byin nga ai re lam, ginra masha ni tsun ai. Jaksau 92, 95 ni hpe shawoi nga yang, 1 lita daram kaw 2200, 300 daram hte mai lu ai kaw na kalang ta, 3000 daram du mat ai re. Ya aten Myitkyina muklum kata jaksau seng shagu hta jaksau n dut, sau seng ni pat da ai lam mu chye lu ai. Ziya Min sau seng kaba ni hkan sha loi li mai lu ai re hte, shawoi na aten du hkra hpaw nna dut ya ai lam mung n nga ai re lam, sau mari tim law law n mai bang ai, dut ma n dut ya ai nga na, Myitkyina ginra masha langai tsun ai. Sau bang na ngu yang sau gaw n nga, htu hte gaw, nawng lang re gaw, bai lung ra nga yang gaw, sau sai ni hkan tam, hkan tam mu sa, ni chyawm Ziya Min kaw sha lu bang la le, Ziya Min kaw ya kung htawng si sha lu bang la, ngai gaw nau hkawm ra yang gaw, kung htawng si nga yang gaw, bai n law nga yang, si bai hkan tam, di na bai, si yang hkawm na, tu n jang dung na, Ziya Min kaw sha bai lu bang la. Ya aten jaksau sha n-ga, gun rai manu ni mung grai rawt taw ai re. Ndai laman hta madap hte, bahkri si manu ni grai bai tsaw lung wa ai re hpe mung na chye lu ai. Lai wa sai ten hta, bahkri si joi mi hpe 2000, 3000 jaw nna mai lu ai re rai tim, ya aten 20000 hkawt du wa ai re. Jinghpaw mung ginra hta dut sha nga ai malu masha gun rai ni law malawng gaw, lawu ga de na htaw shalai la ai re, majan a majaw hkawm sa hkrun lam ni pat tawn da ai masa lam a majaw, gun rai manu ni gaw lani hte lani tsaw lung wa ai masa re hpe chye lu ai. Ndai zawn re ai masa hta bungli n nga, shang gumhpraw n lu ai, dai ni tam, dai ni sha hte kan bau nga ai mung mare masha ni grau yak hkak myit ru myit tsang nga ma ai lam, shi sawk Bum Pyi Lan tang madun da ai. Hpakan ginra shara shagu hta lusha manu ni tsaw jat wa ai majaw, mung shawa ni tam lu tam sha hte mari lu mari sha na matu yak hkak nga ai gaw, lai wa sai bat kaw na nga sai re lam ginra masha ni tsun ai re. Ya na zawn lusha manu ni rawt wa ai gaw, Myitkyina hte Hpakan lam pat hkum da ai lam n nga ai rai tim, Mandalay hte Myitkyina lam hpe mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, gun rai htaw mawtaw ni hkawm sa ai lam hta mayak nga mat ai rai nna, malu masha ni shalai la yak nga ai re lam hte, malu masha hte jaksau ni yawng shawoi na hta grau nna manu rawt mat sai re hpe ginra masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra ni hta lai wa sai ten ni hta mung, Myitkyina hte Hpakan lam hkawm sa hkrun lam hpe mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, pat kau nna lusha manu ni, jaksau ni, laja lana manu rawt mat ai lam ni a majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa hte mari lu mari sha na matu grai yak hkak hkrum lai wa sai re. Ya ten hta kalang ta bai gun rai manu ni laja wa ai gaw, mung shawa ni a matu grau na yak hkak wa mai ai lam, lagut damya ni mung grau na law wa mai ai lam ni a majaw, ginra masha ni grau na hkrit tsang nga ma ai lam hte, Hpakan ginra ni hta jaksau dat si ni laja wa nna, jaksau n nga wa na hpe myit tsang nna, nkau jaksau seng ni gaw seng pat kau ai lam ni hte, malu masha manu ni mung lani hte lani grau grau na tsaw jat wa mai ai lam ni nga ai majaw, mung shawa nkau gaw malu masha ni hpe dang di ai daram mari jahting taw nga ai lam, ginra masha ni maram da ai hpe, shi sawk Uru Brang tang madun da ai. Myitkyina ginwang, Mali Yang ginwang daw, Namkoi ninghtawn kata, Mawhpawng mare makau grup yin ni hkan, u li ana hte dumsu li ana byin ai lam grai sawng taw nga ai hpe, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. U li ana hte dumsu li ana ni gaw, dum nta shagu ngu na ram, kap bra hkrum nga ai rai nna, dai kap bra ana zinli a majaw, u hte dumsu ni si sum law nga ding yang re hpe mung sagawn chye lu ai. Mayan ginwang daw, Mali ginwang daw, Gat Shang Yang mare ni hkan mung, u li ana zinli kap bra ai lam, lani hte lani grai sawng wa ai majaw, u ni si ru ma ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.